Envite distenge, tou protokol respekte, msye, madanm, manmzel, bonn apremidi. Mon le dir mon zanmi John, pa si mon vin Prezidan, ler mon vin Prezidan, pou annan en revolisyon kiltirel dan Sesel. I vreman en plezir, en lazwa e en lafyerte pour mwan ganny sa loner pou adres zot ozordi alokazyon 60enm laniverser nou parti. Petet nou pa realize, me ozordi nou pe fer listwar. Pour lapremyer fwa, Sesel i ganny li en legzibisyon permanan o plenner, ki nenport i kapab vizite a nenport moman pour kapab konpran e retras listwar politik dan nou pei. Sa legzibisyon i ava sirtou permet nou apresye, sirtou nou bann zenn, apresye lalit e vizyon en zonm, per fondater nou parti, e pour bokou larsitek Sesel modern, e sa se Msye France Albert René. Me sa legzibisyon pou osi permet nou aprann ki lalit pour lendepandans e devlopman rapid nou pei pa ti zis en travay endividi, me ki deryer li ti annan en lekip determinen e senser. E letan mon get lo sa tablo, mon vwar Msye Guy Sinon, ki mon ti konn li konman en zanfan. En gro lanmen pour Msye Guy Sinon, akoz son garson Peter i la avek nou ozordi. Mon vwar Msye Rifned Jumeau, Msye Rifned Jumeau mon konn li tre byen, akoz mon manman ti reste dan sa ki nou ti apel sa letan South Victoria. E alor li, i ti nou kandida e nou ti al bokou son bann rally, i ti en bon entertainer. Parey son garson Johan Loze. Zis get Johan dan Lasanble, se Msye Jumeau lo en stage. Mon le selman a sa pwen rekonnet en lot zonm ki malgre li ti annan en ideolozi diferan, toudmenm in zwe en rol dan listwar nou pei. E sa se Msye James Mancham. Sa legzibisyon i osi en regar lo lepase ki pou permet nou apresye sa ki nou annan ozordi e planifye plis progre pour lavenir. Gran politisyen Angle Sir Winston Churchill i dir nou, e mon site, "En nasyon ki oubliy son zistwar, i napa en fitir." Ler ou retras listwar nou parti, nou vwar ki i lye etrwatman ek listwar nou pei. E mon realize ozordi ki nou dwa sa bann ki'n vin avan nou en gran det gratitid, akoz se gras a zot ki Sesel ozordi pe zouir en standar lavi parmi pli o dan Lafrik e dan larezyon. Bokou fwa, nou nye lefe ki bokou levennman politik dan nou pei, se akoz nou sosyete ti fonde lo lesklavaz, swivi par plizyer deseni kolonyalizm. Konman en nasyon, nou bezwen apresye nou listwar, byen ou mal. Ler mon get Zonm Lib, mon pa vwar en stati an feray, me plito i rakont nou zistwar enn bann levennman ki'n pli enpakte listwar nou pei. E sa se koudeta le 5 Zen 1977. An rezilta sa levennman, bokou zot sitiasyon sosyo-ekonomik ti amelyore. Bokou nou la, sirtou bann malere, tandis ki annan bann ki ti santi zot ganny tre defavorize, en sitiasyon polarize. Me pe enport, les nou bann zanfan aprann kwa ki ti arive sa zour e ki mannyer diferan kous nou popilasyon ti ganny afekte. Annou pa nye lenportans listwar. Dan menm loptik, fodre zanmen nou oubliye ki nou pei ti fonde lo en gro lenzistis, enn tre kriyel, e bokou ki'n arive, enkli sa koudeta, e diferan stati sosyo-ekonomik nou pep ozordi i trouv son rasin dan lesklavaz. Alor mon pou profite pour dir ki Sesel i bezwen en zour abolisyon lesklavaz. E mon asire Madanm De Commarmond pou dakor avek mwan. Oli Madanm De Commarmond? En zour refleksyon avek bi pour fer Sesel vin en vre melting pot. I annan bokou ki ankor nou bezwen rezourd. Me pour nou kapab rezourd, nou bezwen aksepte ki mannyer i ti konmanse. Avek sa enn de mo, mon le remersye zot pour zot latansyon e mon a les sa legzibisyon koz pour li menm. Mersi bokou.